Ta ha Jirungpung ching ibuh Tsanstong, tüsho ichung ke thsümüng, second GB ani külüküpnü. Birübah ke tüke kel ching abonü limberübo, head of department chingnü limberübo arüdenü. Makshe jicho, tüsho jubuküp limbe khyang ching akonurübo ke tüke ikehnurübonü bebah le. Ha ching abo Sangkong Aso lu khimung chingnü jiukdenü. Isa alala asühde arü mükungdo. Nüsanü ajikhi nangde arü ki. Khide isa bonü makshe de. De jushe thayu jicho. Hanangde Jirungpung müngühmühi thsungkheaknü Thrünpuh müjikhi de. I kilim tamkhüntamnü jihpü. Lushihpü, nüsanü yukjihkhi, khide asühcho, tütüshe tamkhüntamnü jushe Thrünpuh rü kilim alubah. Jumonü i riang müjamle inü, thiyu achika alubah, tüshe ju akhuhde, ju müluyide, isa, achin boto, nüshe khülang kheak, nüsa kheangbong ching, pije, limki khülang hushih nila. Jumonü, akhuhde, akonurübo nüsa, mihtsürü thürüsü sheranü jiba hua ike nibin ju ching. Isa arübo nüshe nga lunila. Akhuhde, akonurübo nüsa thürü. Sangkong lubo ching akonurübo se thürübah do. Cho, makshe jicho, harübo hodenü, arü, akhuhde tsahshungdo, de, hoju mükheahshihcho, binanü. Tüsho, junangde arünü, harübonü shumokhi ki ching, isa jurünü ki tütsüde rungde, lalüm alala ching, akhuh ngüdo, de, isanü jo, asühde isanü she arü lung, arü shakhi, arü rübo isa khülang ki roko jibanü do. Isa alalanü nüsa kheang ngübah le asühde yangkhicho, binü. Dale tüsho, akhuhbe ching, isa jipürünü hanangde, handa lungchoki, shungwa hukheak. Jumonü mihtsürü thuruk, nüsa müla khibo se khülang ki ha ching arünü jiba ki. Chake Sangkong kheak shungshihbah, nüsa thuruk khülang ki ha ching arang. Nüsa thuruk khülang ki ha ching arang. Harü thuruk hodenü, khülang ki dale jipürünü, hade shungdala kheak. Isanü shapcho, dükhi se isa shungcho. Jumonü, khana da shungkhinü lo. Dale hade shungdala kheak, dükhi amütsan dale tüsho. Nüsanü tümü shungba le küde, jikriba küde, khünshe sübo jipürünü, limkila kheanü, achikünü tsaka mülasho, lang tüsho, isa boto bindala choki, sauna chokde Sangkong Aso chapcho, chake nüsanü, botonü sode shungwa hubo, hoju nüsa kilim kemjicho. William. Arünü küdah shungba hoju, kheam shungmibo kukla de sha so le do. Khide makshe jicho, hanangde isa jipürünü Sangkong Aso handa lungki ju, juruk, shungdala kheak. Tüsho ha shungbah le kim ki Sangkong ha plang chip banü ju chip ju. Jake isa bir borü nü thakhi nangde jurok. Ku lubunü nü chitala. Ku handa lung kya kuba shi, jingkha handa lung kya kuba. Kuju titi kit ju kuju mihtsürünü lang shimo dala kya. Te ini shi soban dala ki ibu hit jibi nü thakhi ching ju thayok ji ju. Linso tsürübo bolung i arüdo le, kuju ini ke ma chike lujiba ikushi atsü. Ikushi atsü. Ini shechang nü she manike. Yele khungar shoki nü ching pastor sibarikya. Athuno nü pastor sibarikya. Di she, she nü she, shechang nü she, she chuchan luba inü ha jurung ching mashimo. Di she itsi ki she yu. Di she Thrünpuh rünü küda sikya nü ikya kabo direction khülang jiki nü. Jibu I kheak nang di she, linso tsürü nang di she. Juro, la de direction khülang laki ching, ha da la bia de cho, ha de sang de cho de I kheak, tüma künang de itsambanü la chane june. Bir borü chuchan, akam de sha chuk da labah, makam de sha chuk da labah, pastor khülangnü shimopü, akam de sha labah, pastornü shimopü, makam de sha chuk da labah she, I julung pung I borü gu I ching, isa bir borü customer, tüma arükheanü, hoju ani ni riza rung de lang, arüki, kit ni chung de, I jipsi ki, ki da su cho. Tüle, isa linso tsürü bolung ching. Ha ching head GB, second GB, council chairman, VDB secretary, RP. Bokop, isa küteke julung do tsürübo. Religious ching abo lümpürü pastor ni be wali lane. Isa julung ari ago khülang ching linso tsürü ching. Haju arüdo. Tüle, akhuhbe ching I limshang bang chi khülang ching. Inü ha nang de tane. 1982 kam arüdo, chakdao choki, kiro rü kheang, tüsho, gyuku rü kheang. Ha ching sangkung labah lakheah. Tüshe, ibo Kistong kheang ching ju, sangkung ju mushita, mütsü de shungpiaka, mütsü da lakheah. Jutü choki nü, sangkung sound zida labo shungpü ju, kiralo, kiro rü kheang ching, khide shungde lakheah. 1983 kam ching, isa sangkung mütsü, jaba tüle panü da, de thsübah le, ibo Kistong head GB, kheang ching, jutü choki, kheang pi lang alakheah le, hoju, apni, ludo, de isho ju choki, harok, highway la yung le, hoju kuro chingnü tokya lubah le, gejim chingnü, Tokit ta arükheah. Hoju ching, tüle tamkha da malang she lupü kukna nü de choki. Mo, isa bir borü lalum nü lang she mo ba. Tunuki de shok, turuki ni shu de. Ju shakbah le muka zo de, ju de shimo do. De tüshe ju ching tumbu bela. Ju ching tumbu bela. Ya rubah le jurok. Luki chake, arü, mushida bin la. Isa, gyugoli. To, gyugoli de chole. Hoju I kheang ching, hoju, 1983 kam lo cha. De, hoju ching lang de na, chaka, jushu, inü, abü, nüsa, tüle, jiribu rünü, hatür müchit la cho do chole. Amung ju, ihu nanü, de, ichu nü kheang ri she. Kheang ri de ta she de je. Nü lu nye la cho, tseban cha de, ini mimi ju cha ka chung. Tseban cha de, tseban cha de ato hu che, I mulung ching, ini mimi de chini ta che lo cho. I pastor ju, asura rikheah de tüshe, inü I mulung ching ju, klik de ju tüshe, anü tseban cha de hu do. Cha ka chung de tseban cha la de. Sangkung ju, de thsübah, ikushi laki, ikushi mülaki nü limshang mangbe khülang ching, sangkung lupü, chaka sho, uswa ba do. Tüle, wene, changdori kheang ching, lupü, kama ba do. Akhuhbe, I arübah, changdori kheang ching, lupü, kama ba do. Hoju ching, thumbo nü mujo de, isa, thumbo rü jikhi de jua, chaka shua isa, linso tsürübo, religious chi rubiang ni didi kit se de, lu de arüdo, hoju ching shakho. Ri ka thili bin na shakho, de, ju de, thiyumütsan che, I chaka bo ju lado. Nüsa ching di mi kya ta ki, de tüshe, I chaka bo mangmi hi ni, ni ki ju, shakho. Judong lem, ju pulung kheang rünü ludo, hoju ching she thumbo rü jikhi de tamkhana malu de isa thsüdo. Judong. Amung ju judong ba, judong. De, hoju thiyumütsan thsüdo. Tüsho judong lem isa, cham, kheang ha cham chi ba, kheang mahne, Wongtsi kheang. tüsho Lümpü kheang de cham chi ludo, judong lem Wongtsi kheangnü, chi kam bo ludo. Hoju ching, ibo head GB, I me chingnü khülang. I me chingnü khülang ludo tüshe I kheak aye ki I me ching ju lutsüchi, lutsücha, de thsübah hoju küje sangdung mahne pü ju shak ki thsü lutsücha, de thiyumütsan thsüdo, de hoju thiyumütsan khülang ching inü nüsa ki ju thachoh. Tüle khihni ha ching abü küyimki Lümpü kheangnü thatarü kheangnü hoju sang lupü bebah le akübah jumonü dedication thsüpü adungto bela, jumo junü küdah thsübah tüchoki akhuhbe I pungpung rüborünü mihkhah jia lakheah. Ju ching ju ngüpü borü she atsang ashude lachoki a kheang thsüpü lümde la, jumonü tü yanluang tüki hesapnü isa borünü she khide mi yu ani jide lachoki hoju thsungkheaknü I yo fasting khülang lado ha sangkung lupü thsungkheaknü inü ju küde De lümde lachoki achu shakpü küpü nimung mahne mahsam lade thiyumütsan khülang laki khihni ashungdo le inü takhitchoh de thaka, tüle hoju amung ju alanü khide thsünyi de shalabah, tüle amung ju Thronglen, Thronglen dalabah hade, Thronglen de hoju I kheak thiyumütsan jihdo. Thronglen, Thronglen de müngühmühi khülang ching ngüpü thiyumütsan thsübah to, tüsho ju chingnü müi denü Bible ching inü thrikhitdo, tüsho hoju ching sangdung ching Thrünpuh jihkhi de Genesis kaku chingnü Thrünpuh mungdam de bale apinü I kheak abah aye ki khülang thiyumütsan laki Thronglen thrikhibah le ju nimungnü sang ju shang nimungnü jihbah alung abah junangde thiyumütsan she I thsungkheaknü jihdo de jurü jihdo, tütüshe sang mung jihjihpü thsungkheaknü macho, Thrünpuh ju lang mung jihpü ju atobe a. Tütüshe isa jipürü lün chingnü arü ki ju la lale ju pastor chak ju küdah thsünü thiyumütsan thsükhi ju sangkung phibah de yarübah inü dedicate thsükhi sangkung phipü ching thiyumütsan lade lang arüdo, jumonü ha ching abah jurü jipürü I müngühmühi thsükhi yarübah le I müngühmühi thsükhi ju jua. Jumo junü kü isa berübo rü lalüm ju abah yukpü she müla kingaün dapsük sang lung kingaün, ani khinu kingaün ki ju lang isanü bah isa Satan kingaün de müla isa jipürünü, tüshe sang lung ani khinu kingaün ki la isa, tüle jirabah Thrünpuh rünü müngühjihsho isa Naga jatnü kimkibanü Holy Bible ching she kheahdüsho isa jipürü yo tümü arü kheanü Thrünpuh yu she Bible she jing pülüpdarübo she nimung kim arübah philosopherbo achoksho ju Thrünpuh rünü müngühjihsho isa ju khihni shuhkhi ju ha shuhkhi ha English yo Holy Bible ünü American yo khülang kinü müngühmühi ju arü kheah, tütüshe isa püsüde Thrünpuhnü mulongkhi thsülasho tsühsoniuso lün ching Bible ching de Thrünpuh kheak thiyumütsan thsüde ladarüsho isa jipürü ju Satan de yung Hindu tüpü she macho, tütüshe isa sang lung khinu ani mung jidarü ki jipürü kingaün a isa. Jumo junü junangde khihni sangkung ha abah be yung, kheang abah be yung, tümüde ha kingaünchoh de yung, sangkung kingaünchoh de yung, tüshe isa jipürü lalümnü kheangsa lade lakheah, tüle sangkung chingnü lang jihachihla, sangkung ching lang thiri arüchoh, sangkung chingnü lang, ai asülang sangkung chingnü lang jimtsü ang, sangkung chingnü lang thiyu lade, de ashung ki kheak, sangkung ashung ki kheaknü lang anikhita lakheah, ha thiri arübah la tüpü she ju chingnü lang soda lakheah, kuhrangpü she ju ching lang soda lakheah, de isa jipürünü arü ki ju jude lakheah tüchoh, küde ibe ibu icho mung rübo azorü la tüshe inü anikhitki I ha chingrü zokhitki I yo alüsükhi inü nüsa ki ju müngühmühi she thalochoh, tüle I müngühmühi ngüchi ju jua, jumonü Thrünpuh la inü nüsa ki thatobah to, SS Golden Jubilee, 50 year Golden Jubilee acham ching tu de chamabahpü khülang lale inü gown isangrü gown chimbibah kukto, kukto, de inü congratulation ching lutobah to, inü mamangnü müthirimbah, inü müjikri, tütüshe I jurü I tsührü I niurübo lünso tsührübo thsungkheaknü jikrikheah inü thirimdo, de thsübah kukto, de thajungbah isa zangrü hoju close thsübah ki, hoju chingnangde khihni isa ha ju lung ching lang yung Yimkhiungrü villages küdükhüh lanü sangkung ching alarü Salomi, isanü ju thakhuklah. Sangkung lupü alarü Julung ashihachihdo sho Salomi, tha achukbah. Thale ju ching isanü Thrünpuh müküpbah rhimode sho, khil apü jipü yakli changpü, sangkung lupü changpü, yakli ako practical changpü, tsühsoniuso lün ching yimdarübah. Jumo junü Salomi tsührübo sangkung alulang lua zola de yungde, jipürü lalüm yo tümü history thiyuchang arüshanü mükheahde lang. Tüsho nü yo de ribuk ching berübo ji thabah le tripde lang. Hade lakheah, hade asükheah de cho, ju ching Thrünpuh bilah. Jumo junü berübo rü lalüm bahbah, chini tsühsoniuso generation müthrido le tha, phinda zobo ching mübah, nü ji nüpü thiyuchang mihmih, tha lakhi le mih abah chi ju kübah tsübe thsübah. Hoju lümang de. Jumo junü i pastornü she mulong ato thsüde, ha sangkung phipü lukhi ha acham shepü lapü kuklah i. Tüsho i lün chakshe, i tsührü niurübo thsungchakshe, chakhe chungmungrü tsührü niurübonü tha chingnangde, sang atsü müla de, murung ching i kam aban thsü achakcho, nüsanü bebah didikishe, ha atobe ngücho, chaka luabah, lün ching apü sang yimbüshe achukbah. Jumo junü shimo alala ching, yakli ako alala ching, nüsanü ha Julungbong müngühmühi ju shepü she changshe thayachi, tüshe council bokob, hijipü bokob, arü ako khülang ching apünü anshitu a. Tüna isa jipürü lalümnü halüm küdah lachan tüshe, ibe ibuhnü i Julung sürük chingnü arürü tsührübo ale jumonü thacho, Julung ching council de müla, tüshe citizen yo, mihkhung yo kheang khülang labah. Hoju ching sangkung Julung ching khülang labah. Khel küdükhüh lanü kheang a asübah. Tüshe jurü hall yo sangkung khülang labah. Hoju ju festival küdükhüh laban ju ching shimüdang muju jihde lang, azütsü jihde lang, müsühde lang, athrübonü yinude, laksah atsüde, didikitsüde lang kam ching lade larükhi, inü jude soda larükhi. Tüle isa lünso ching apü kheahde sho, isa chang thuruk ching, phüngü ching alala ching sangkung la alarü Julung ajude, Naga de mütha tüshe Yimchungrü jat bolung ching alarü Salomi ra jude, thiyuchang chansoang, thasoang, tüsho huhsoang, turing huhbulang tümüreang, tüshe nü lümlung she khülang lang, nü mük shaklüm she, nü tungtung she huang de, hoju thauk jihcho, inü ju ashang ka ludo, nüsanü amülim, tülümji, küji i riang jamde sangkung she ha phipü lukhi ching, hanangde program committeerünü düyuk jihde she mo, düyuk jihkhinü inü ju riang jamde thabah do, Thrünpuhnü mürükhi lashang, inü tamkhüntamnü lubah de, isa thrünrü Thrünpuh, khülang kinü isanü lümakheah tüsho isa thrünrü ju, athrünrü lang alakheah tünü ju ching, ju kumung ching apü, khülang kinü arimrim, khülang kinü arim Thrünpuh Jihova God de thsübah ala, juboküp, isa thrünkhi ki, jipürü latsü la yung jihde lakhi isa jipürü Thrünpuh khülang kinü amichak achukshihpü isa thrünrü rijabah lakheah. Hoju hode khihni kheahde sho, nü Jihova Thrünpuh, tüsho nü me müsüh, tüsho nünü lapchung tsührü alomi ching arüshih, ju hode isa müngühmühi ching lachoh de isa jipürünü thade khinu ani munglang tamkhi yung, sanglung kheaklang, thunu riangshubah, thunu müsannü, tüsho thunu hungphang, tüsho arhunü achide kheangnü kingaünkhi, hoju thsü yimde sho, Jihova Thrünpuh, Jisu Khrista abuhnü lapchung tsührü arüshihbah ju, me amüsüh power hodenü ha shuwa cover thsübah do. Hoju Thrünpuh ju isanü isa jipürübonü kingaünde arü kisü kheahsho, o, arimbuh Thrünpuh rijabahnü müngühjihkheah, tha tha kisü harübo thsülah de isanü kinchoh. Isa mihtsürü tsührübonü ha ju thsülah de lümlümshe, nü miki zomi alabah she kuklah neakbah jang, tütüshe isa Julungbong, ibuh tsan tsütong hit jipinü bebah, ichung kitsümong sikin jipinü bebah, küdükhüh ha Julungbong ching kheang, hisab bale lanü jurü alala ching wüja buja de, latsü la yung de, mik kheak muto ching alarü keto, tüsho rajarü lang achokbah thsüde, nü Thrünpuhnü müngühjangde. Tüsho khihni ha ching, küdükhüh head of department chingnü arü lanü isanü, ha Julungbong müngühmühi, ajiwa chungbo tümü mülalashe lümbükheangnü jihdo. Isanü ha, arihako Julungbong müngühmühi a de nü ki mungshi jihchoh. Ha, sangkung chakapü, shi u nünü münyah de de lashi, apung aninü münyah de de lashi. Hoju ching khülang kinü ha changpung chingnü shi. Chunglen, amütsarü chungchiste, alarü, akchungrü, amükheah chingsha chungrü, mission shimobo chingsha chungrü, athanung tsünga nünürü lün jipta übü. Ha chang chingnü shachobah de, müngühmühi lade thayukcho, nü mungshichoh de, Thrünpuh. Jake ha kemnü rümba, alalanü sodo, alalanü ngüdo nü mungshichoh. Isa rok akin khülang thsübah. Isa Julungbong buhi nünü beda rikhi, chang thuruk ching, sangkung luaban ki, arübah alala, makshe jihde, nü kilim mungshichoh de tamkhüntamnüchoh, hara thungki nü mulong, sam. Amen. Thrünpuhnü müngühshang, tale tüsho, isusua, inü kilim nü kilim yangkheangchoh, isa lanü arihako khülang ju. Isa khah tamkhüntamnü la, isa khah alala chunga nü lo. Jide bimba lilang ma samki tamnü de. Alala chunga nü lo.